Good morning, my gengs, my boys. Selamat datang di videonya nda jelas, vlognya nda jelas. Ta nintau dia pe jalan cerita bagimana, iko jo. Ta nintau dia mo biking apa ini, iko jo. Baru bangong, belum mandi, belum samua, belum gosok gigi, so bawahor, badaki, so samua. Everybody, I still see your face. Ooh, say. Jadi di sini, my gengs, my boy, kita cuma mo tunggu pa Koko. Koko kata mo biking video deng kita. Mo lia kalo dia mo datang butul, tau jo tu anak, tu anak kan jam karet. Ngoni kalo baku janji deng dia, sama ngoni baku janji, aduh, nya pernah tepati no. Torang dua sama laki bini. Kita ini kalo parampuang so lama bunting pa Koko, so kurang sama-sama turus torang dua. Ah, itu pasti Koko. Koko ini, ah, sana dia. My boy. Dari mana ini ngana? Hah, dari mana ngana ini? Tau lah. Murung-murung, Koko rupa murung-murung di pagi yang cerah ini, eh. Jadi, my gengs, my boy, jang terkira kita zoom out, zoom in, zoom out, zoom in, karena memang ini vlognya nda jelas, tau kasana di ngoni. Jadi, my gengs, my boy, Koko sampe dengan sakit hati. Nintau kiapa dia stres? Koko stres. Tidak dong, Bos. Kenapa kamu, ah? Tidak dong, Bos. Orang yang semestinya tidak harus sakit hati, sakit hati. Gara-gara Instagram. Gara-gara Instagram. Oh, gara-gara Instagram dan Koko Maju atau mundur? Maju atau mundur? Iya, apa ya? Penjelasan macam apa itu ya? Iya, iya. Pilihan atau menghindar? Cuma Baru awalnya kita sudah salah. Sudah salah ya. Jadi pilihannya dua. Maju atau mundur? Hadapi atau lari? Iya. Lari lah. Lari. Siapa mau maju? Kacau, lari dong, Bos. Paling aman. Paling aman kan torang harus lari. Oh iya, betul, betul, betul. Jadi lari jo, eh. Daripada mo hadapi kong kalah, iyo to? Betul, betul. Karena samua bikin pusing. Oh, tambah pusing. Apalagi tuh pusing le, pusing le, seng ada yang polo. Yang apa? Yang bet sayang Su jadi orang pung bantal polo, anjing. Polo-polo apa dia sayang? Ngana banyak kegiatan yang positif yang seharusnya ngana nda boleh galau. Urus pa ngana, urus patu di sana. Tunggu kua, kita mau atur di kamera. Tunggu, jangan dulu punchline. Alright. Ngana ini kan banyak kegiatan kok sebenarnya yang ngana musti bekeng selain bagalau, ya kan? Isi no dengan positif, jangan isi dengan negatif. Nah, cuma kita juga kan manusia biasa, Bro. Iya juga. Maksudnya di sini kan kita hanya bisa bergalau 30 menit saja. Oh. Walaupun so galau sekali kan. Karena hari ini kita harus melayani banyak orang. Ngana salah satu, menerima aspirasi dari ngana, Iya, iya. Iya, dari dia. Iya, iya. Iya, yang di daerah sana. Iya. Iya, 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 iya. Harus mengurus bisnis. Bisnis. Tempat tinggal, Manajemen. Manajemen, apalagi yang sudah kacau. Kacau. Kuliah. Kuliah. Kacau. Dituntut harus pulang Tomohon. Saya sudah 1 bulan tidak pulang. Aduh, gimana? Tidak bisa, suka mau bergalau seharian. Cuma nda bisa. Nggak bisa ya. Jadi ini ya masih ada 15 menit lah bergalau. Bagalau 15 menit lah ya, iya betul. Ada tuntut lagi bikin video. Aduh, pusing ya. Ngana kok. Ih. Sebenarnya kita cuma orang kesewe, biasa kita yang kesewe jangan tuh pa ngana. Kita. Jadi di 15 menit sisa ini Nggak tau kita, kalo so pakai kacamata begini, kita jadi pande sekali. Jadi Koko, kita se saran pa ngana, men. Isilah dengan hal-hal yang positif. Senyum setiap hari. Iya. Ya kan? Keep it smile. Keep it smile on your face. Fucking shit. Alright. Hidup gak segampang itu, bangsat. Iya, isak tangis itu biasa. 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 So biasa kita kalau cuma isak tangis. Oke. Yang orang lia kan selalu tersenyum. Iya, selalu tersenyum. Tapi Ternyata kan ada isak tangis. Ada isak tangis, ada. Kayaknya harus dibahas di video pa kita deh supaya ada. Jangan diperpanjang di sini, nanti pa kita so nda ada orang bauni. Tapi itu kan nda mungkin dikeluarkan ke publik. Yaps. Cukup, Pak, privacy. Yaps. Jadi begitu no, Koko Badicot. Hadapi dengan senyuman, to? Iya. Sapa tau ngana gila. Bagate, nyanda? Minum. Alcohol is number one. Alcohol is number one, bitches. Kalo orang galau begini, cukup kasih saran, tapi jangan ator depe hidup, itu depe pilihan, ya to? Atau bagimana? Itu yang kita ajarkan pa ngana. Eh, pe main ini kan, tapi kata-kata itu. Tidak valid. Seakan-akan. Supaya seakan-akan kan itu pandai. Ih, Ko, ta pe tangan katal, ko mau dapa doi so ini? Apa? Hah? Nah, ambil tuh 5.000 itu kong naik Gojek, mana pikir tampa ini. Oh iya, betul, kita udah bawa kopi memory. Sih mau buku itu supaya dapat baterai, mau barekam. Barekam apa, Dek? Pakai kamera. Apa? Mau bikin video. Ih, asik ngana eh, anjing. Yoi. Kan kameramu, laptopmu, internetmu, dan semua milikmu. Nah, samua pake ta pe barang, so dengar tu? Iya. Orang tau dong bahwa Apa? Susah kasihan. Bahwa ngana susah, eh? Iya. Nintau kita lebih susah dari ngana. Aku sadar kok. Torang kok nda sama deng orang laeng baku tinggi kekayaan. Iya, baku tinggi kekayaan. Torang baku tinggi susah. Torang baku tinggi susah karena memang torang susah. Ya. Come on. Say. Ngentot, ngentot. Asik. Bangun mood. Hey, ini cerita tentang pahitnya hidup. Terkadang makin surut. Oke, samua so set ini for Koko pe video. Oke. Sapa yang set lagi? Sapa le kalo bukan kita, bangsat? Eh, thank you, thank you. Kan di sini ngana pe rumah? Oh, iya. Kalau di kos sebelah tetap, nah, tetap kita, ya. Oke, oke, oke. Jadi for you, my gengs, my boy, so lia to? Kita budak sebenarnya. Ih, kiapa kita depe lighting jadi rupa setang? Oke. Jadi tunggu, kita mau cuci muka jo, sudah jang mo mandi karena memang the best channel ever yang pernah mandi, Pak. Oke. Ya. Tetap the best. Tetap the best. Best channel fucking ever. Let's go. Ini paling netizen bapikir dorang pe gaya hidup bagaimana, suka? Bagaimana apa, torang sama-sama susah. Torang sama-sama miskin, hidup di bawah garis kemiskinan, sudara-sudara. Oh, nggak sambil nge-vlog juga ya? Dorang pe kira torang pe hidup sadap-sadap. Ih, bagus kan? Kok? Eh, bagus. Bagus. Ta punya no. Jadi, bagaimana untuk menyambungkan tiga alat itu? Untuk menyambungkan tiga alat, iya, tiga monitor, torang musti butuh ini. Ini apa kote depe nama ini? Nintau? Friend is Friends. Friends, Friend is Friends. Expedient mechanism. Yes. Begitu. Jika kita hubungkan, dia akan menjadi tiga layar, ya. Dan mengapa Anda menggunakan tiga layar? Supaya kita kalo ba edit, wah, musti butuh tiga. Supaya jago sekali. Supaya dapa lia jago sekali, padahal nggak jago sih. Alright. Cuma dapa lia jago, padahal sebenarnya amatiran. Iya. Tapi kok kayak 100 ya? Apa? Oh, ini. Iya. Oh, iya. Oh, ini. Oh. Ini, oh, nyanda sih itu. Yang penting itu nyanda setting dang kok. Alright. Bagitu jo kang. Eh, kenapa belum nyala ini? Sabar. Yang asiknya kok kita tinggal suruh perintah dang. Yang atas menyala, boleh. Nah, toh, kanan, oke. Oke, dia mo jadi mawar tiga-tiga. Balala. Oh. Alright. Right. It's gonna be fucking alright. Iya. So mo mulai torang shot pa ngana? Atau besok jo? Iya, besok jo, anjing. Sekolah so siksa atau, ada. Set semua, kamera satu sudah. Semua so sudah. Depe background sudah, oke. Walaupun depe dinding nyanda cat karena memang nyanda doi. Nyanda doi. Susah. Susah hidup di bawah garis kemiskinan. Makan pun susah. Makan pun susah. Ngoni nintau tu dong makang tadi apa? Telur. Makang telur. Bukang makang koko pe telur. Nah. Telur ayam, ya. Ayam goreng. Ayam goreng. Oke. Oke. Langsung jo kang. Minum dulu kan, Bos. Oh, minum dulu. Minum air putih kok, tenang. Air putih, tenang. Torang minum air putih nyanda yang nakal-nakal, oke? Cuma agak sedikit keras. Keras. Dan konsep video ini hanya bercerita dengan beberapa orang yang menjadi influence di kota Manado atau di mana pun. Jadi kita akan bercerita. Influence pemai. Salah asal. Waduh, potong segmen saya gimana? Jadi semua saya influence. Eh, tidak. Oh, langsung bilang influence. Nggak, kita nda suka dengan julukan influence pa kita pe diri. Kan kita yang ungkapkan, Bos. Oh ngana. Kan yang memberikan itu bukan dari diri sendiri. Kan nggak ada influence yang mengecap dari diri sendiri. Ih, mar kayaknya ada tuh yang influence mengaku influence. Itu namanya kepedean kan? Kepedean. Kepedean. Kalau orang lain yang sematkan, orang sematkan pa ngana influence, berarti itu yang harus terima. Oh, iya. Bukan influence atau selebgram itu ngana sematkan pa ngana pe diri sendiri. Oh iya iya iya. Kan itu terlalu, terlalu butuh pujian. Oh iya iya. Iya. Oke. Jadi masuk ganggu kita pe Oh siap siap siap. Opening. Terus nanti. Jalan, terus. Ulang jo. Ulang jo. Iya. Ulang. Di set ini kan kita so berapa kali di set ini? Langsung jo, jangan lama-lama. Magengs my boy. This is Rinaldi fucking Gilbert. Tepuk tangan diri sendiri ya. Nanti kan edit tambah-tambah depe. Yo, baru kelar shot deng Koko. Yoi. Yo, baru kelar torang. Jadi for ngoni yang mau cerita tentang Opo, magengs my boy, full tentang depe story hidup dari pertama. Story hidup, sampe anjing, bakal nga bilang story hidup, anjing. Sapa kita kong story hidup? Dorang minta draw my life, kan sama. Oh, bakal tor, bakal tor. Sekarang kita mau ba edit. Budak toh, ngoni tau toh budak toh pemai. Ngana pe kamera. Kita pe kamera, kita pe laptop, kita pe rumah, kita budak. Oke, bagitu jo. Tunggu ya, mau edit, ba edit dulu ya. Yo, magengs my boy, so kelar edit Koko pe apa, video, dan sekarang dia kurang mau tunggu render ya kan? Render, proses rendering. Dan torang sekarang mau pigi sambil menunggu karena torang nintau biking apa di sini. Sebenarnya ada sih mau biking tapi torang mau pigi pa Putra dulu because Mawan, rupawan so kumpul itu tuh sepatu-sepatu no. Apa? Sepatu mana? Ya, nda, memang torang pe sepatu jaga taruh di situ dang. Oh, kira mau cuci. Kita mau cuci tapi sepatu Nike dan Converse jo sana. Sekalian sebentar, Mawan, torang ambil. Sebentar ya. Oke, alright. Ayo dong. Kok boleh tolong bawa lobang, Ana? Boleh. Oke. Hah? Nah, ada Putra. Putranya ada? Ada di motor. Iyo. Halo. Di mana-mana dok ngana ada, Kang Gin? Di mana-mana dok ngana ada. Pintu. Yo, baru sampe Putra pe kos, jadi torang belum suka masuk pa depe kamar sadiki le, iyo toh Kok. Putra ada pigi sembayang. Sembayang mengaji. Mengaji ya? Iya. Nah, sangat. Jadi torang mo bahas tentang Barcelona. Jadi menurut ngana kiapa Barcelona boleh kalah Kok? Bogo-bogo. Kenapa? It's so fucking sweet. Ngana jadi bahas Barcelona. Torang mau rasa puding. Mana yang puding harap? Hmm? Ada mau kase tau Barcelona kalah. Barcelona kalah 4-0, Messi nyanda guna di situ. Jangan kok begitu. Nah, memang. Jadi waktu malam itu ya. Jadi waktu malam itu memang ya, Bogo-bogo, Messi. Kalah no. Kalah no. Bogo-bogo. Kalau dia untung ya jago sekali. Torang ini nyanda fans Barca, nyanda fans Real Madrid, nyanda. Torang fans yang kalah. Karena yang kalah pasti bogo-bogo. Bogo-bogo. Lari jo kang. Lari jo. Cabut jo. Tuh kamera. Bagitu jo. Iya. Share, like, subscribe. Bye. Bye.